Lagu dia mau, tarada cukup banyak. Balas lagu Neraka. Kalau tiap kali ko diss kan, tanya, bilang, kalau Desi sama Toton tara balas Rhosy Snap lagu diss track, berarti bagaimana? Apa Rhosy mau diss atau berakhir sampai di situ? Ini pertanyaan buat Itu kan mengerti. Yang soal itu, itu mengerti, itu kita semua. Iya, sob. Safe, itu safe. Thank you. Yo, sama-sama. Bilang saja itu fobia, itu fobia, fobia. Hati-hati apa? Iya, sob. Fobia respon. Iya, fobia itu, fobia respon. Fobia respon aja. Nanti kalau besok kalau ada ini tuh, beta bangun pagi-pagi. Sob, itu dong fobia respon aja. Sekarang ini toh, komong itu harus ini. Komong harus belajar menilai orang punya kemampuan. Komong harus belajar menilai orang punya kemampuan. Komong harus belajar mengakui orang ini jago. Itu harus perlu. Dia mau balas toh, dia mau balas ka tidak toh. Dia mau balas ka tidak toh, orang pasti tahu saja. Hah? Iyo, serius, Wan. Sa tara tipu, tapi Rhosy jago ini. Nanti kamu sendiri yang menilai. Kom bisa bayangkan saja nih, kom dengar kalau di lagu yang dia pakai MGK pu flow itu toh, MGK juga kalah, sob. MGK, dia makan MGK free-free nih. Itulah yang sa bilang, tong itu toh harus apa, coba? Tong harus apa, coba? Belajar mengakui orang punya kemampuan. Itu. Orang jago-jago begitu kan, tara akui itu, yes, toh. Iyo, Rhosy paling bajingan. Terus Toton Caribo bilang hip hop tuh tara boleh setengah-setengah. Nah, sekarang Rhosy diss dia. Dia mau buat apa coba? Sudah, intinya tuh sekarang dunia ini tara perlu orang pintar. Yang perlu itu orang yang pintar-pintar. Toh? Jadi begitu, sob, what's up, hip hop Jamaika. Karena memang, kalau orang bilang Rhosy bagaimana, bagaimanapun toh, hip hop itu ko tara bisa nilai hip hop dari fashion. Jadi ko harus nilai hip hop itu dari apa yang dong sampaikan. Ko tara bisa hanya menilai dari baju, dari apa. Kalau misalnya Lil Pump tuh, Lil Pump kalau dia bilang macam bagaimana? Dia bilang dia begini, dia rich lah, apalah, apalah. Wajar, dia punya saham, dia punya ini, itu. Sedangkan sampah-sampah masyarakat ini yang bicara-bicara ini punya apa? Tara punya apa-apa. Cuman, halo, what's up? Kalian yang komen di sini adalah sebagian dari NTL. Dong ini orang-orang ikhlas. Iya, semua. Iyo, memang betul. Dorang ini real semua, real hip hop semua. Dorang semua pejuang-pejuang hip hop. Kitong hanya menikmati, hanya buat lagu untuk para kalian saja. Kitong tara cari money, tara cari, kitong makan juga tara kurang. Dan itu buat kamu semua. Oke, sip. Salam, what's up, man? Jadi silakan kom menilai sudah dari kom pu fantasi siapa yang salah, siapa yang jago. Katong juga tara paksa kamu untuk memilih siapa yang benar di situ, siapa yang salah di situ. Semua tergantung dari kalian, karena kalian anggap saja kalian juri. Toh? Iya, sip. Ih, Bang Sam itu lagi naik sekali. Hormat. Hormat, hormat, hormat. Nanti saya begitu. Ya, kalau tara janji, tapi kalau ada waktu, umur panjang, nanti kita akan buat lagu untuk buat para fans, ya, buat para fans NTL yang selama ini sudah mendukung karya-karya. Salam buat kamu semua. Iya, maksudnya dong yang tara bisa, orang-orang ini macam, ya, tara bisa akui Rhosy. Ini boy, bukan dorang, maksudnya separuh dorang tara bisa akui Rhosy punya kemampuan. Tidak, sebenarnya dong dengar. Tapi dong tara dong. Dong dengar dong hands. Ini dia jago-jago gitu ya. MGK sih dia pada mi. Sudah, intinya bilang dong besok dengar lagu ini. So nanti intinya komong ini, komong lihat channel ini tu, komong subscribe ka. Pokoknya kalau komong mau dengar ya, komong harus subscribe memang. Supaya komong tara ketinggalan tuh. Ini dia video klip jadi. Jadi komong dengar sih. Ini ketong rame-rame jadi. Ini lebih gila dari Neraka. Ini surga langsung ini. Ini lebih gila dari Neraka. Dong punya Neraka, dong buat judul Neraka. Karena lagu ini kan spesial buat ini toh, beberapa rapper ini. Fobia, apa? Yang di luar Fakfak terus fobia respon kayak ini. Bongkar semua rahasia yang ada di itu. Kamu itu semua ninjas. Weh, hormat. Tara apa-apa, sob. Maksudnya, ko kalau siapa saja, kalau ko muak itu, maksudnya kalau ko muak, kayak sa bilang, itu yang sa bilang, terserah ko nilai secara menurut ko fantasi saja. Intinya untuk ko saja itu, ko tara usah apa, bilang orang lain, ko tara bisa kelabui orang lain untuk ikut ko punya cara pemikiran, ko bertahan saja deng ko pemikiran sendiri toh. Ko jalan saja ikut ko punya cara pemikiran, siapa yang betul di masalah ini. Weh, sa tara tipu, tapi kom buka Jacson Zeran punya channel toh, kom buka dari dulu sampai sekarang ini, siapa yang masih bawa Nightmare Town? Baru kom lihat Rhosy punya, sampai saat ini Rhosy pu channel deskripsi tu di bawah masih ada Nightmare Town. Jacson Zeran ini dia Tanimbar, dia bukan Fakfak. Tidak, hanya ada sebagian dari soalnya bicara seperti itu. Iya, oh, tidak semua. Yang itu real, hip hop ini real, man. Sebenarnya yang penting dia Iya, terakhir itu siapa? Jadi itu semua yang silakan ko mungkin to. Ko menilai saja dari ko fantasi. Ko tara usah dengar-dengar cerita orang, tara usah mau. Punya secara ko pemikiran saja, intinya siapa yang betul di masalah ini. Jacson tako balas, tako balas sudah apalagi itu ada berapa faktor. Pertama, de itu tara jago baku diss. De itu paling tara jago baku diss, sa kasih tau. Seorang Jacson itu kalau baku diss dengan orang luar, luar Fakfak itu de paling jago. Kalau deng kitong ini Rhosy, ini Rhosy, dia paling tara jago. Itu pertama. Yang kedua, dia itu masih pikir. Kitong ini dulu sama-sama. De pu apa-apa kitong tau dia. Itu. Ketiga. Itu faktor-faktor yang apa? Penting lah. De tako, bukan Mungkin yang penting de tako balas, mungkin. Intinya yang tu. Penting dia tako balas. Iya. Yang ketiga tu, yang ketiga kitong ini kan masih sodara, masih baku sodara. Iya, sodara dalam NTR ini baku sodara. Karena di Fakfak ini malu hati, faktor malu hati, iya, tinggi. Kemarin kan kitong baku-baku chat di apa? IG. Di IG juga. Yang Baik, chat baik. Yang pribadi lah untuk beta deng Jacson kan. Jacson masih respon apa? Respon baik lah. Respon baik lah. Berarti kan sa pu penilaian dari yang untuk sekarang tu Jacson itu masih cinta NTR, masih sayang, masih Iya, masih ya, masih ada. Ini masih ini. Yang kasih rusak NTR ini, yang mau dong keluar dari apa, NTR ini bukan Jacson, itu Doci, anak-anak yang itu Kaki tangan ini. Eko yang diss beta tu. Macam Eko itu kan subscribe berapa deng beta? Iya. Kalau kita bicara sombong tu. Terus mungkin terus, iya, subscribe, bicara lah. Begitu, bicara lah. Rap sih so. Bicara begitu saya, orang lihat dia pansos beta. Jangan, pansos sih, dia yang pansos, baru dong bilang beta yang pansos begitu. Maksudnya, supaya kan jangan, iya, nampak, maksudnya begitu, tutup begitu. Tidak bisa, weh. Kom dong, dia mau bicara apa? Ini bukan masalah mau Jacson itu mau kemarin kah, mau bicara apa kah. Sebenarnya ini bukan Jacson sih. Cuma kaki tangan ini yang terlalu. Itu yang sa bilang, kamong tu, kamong tara bisa hanya nilai orang dari kamong fantasi saja maksudnya tu. Coba ko bayangkan sa begini, misalnya, sa deng dia to, misalnya dia lebih baik to, trus dia bilang sa begini, trus kamong bilang begini, ada kamong di yang nonton live ini satu orang bilang, weh Yuger, ko itu harus kayak Siman begini to. Siman itu rajin, misalnya, dia rajin-rajin sholat, bantu-bantu orang. Tapi sa ini tau de pu busuk. Nah, coba ko bayangkan sa pu hati bagaimana sih? Ko bayangkan sa pu hati bagaimana pas kamu bilang dia baik? Padahal sa tau dia tra baik ini. Coba kamu bayangkan. Coba kamu bayangkan ini sih. Kasih pesan sangar ke dia dulu. Ini pesan, sa ikut apa, salah satu video reaction kemarin yang sa ini. Sa ada lihat ini pesan, ini pesan yang sangat penting buat dia. Kalau lagu diss track itu hampir semua orang bisa buat, semua pelaku hip hop itu bisa buat lagu diss track. Itu gampang sekali, lagu yang paling sangat gampang dan orang cari nama lewat diss track itu sudah hal biasa ya. Mau kritik atau diss track itu, itu lagu paling gampang. Tapi buat lagu bagus, lagu bagus, lagu yang memotivasi atau lagu yang luar daripada lagu diss track itu susah. Coba kalian kasih tantangan untuk dia buat lagu lain selain diss track. Apakah sebooming yang dia buat lagu diss itu? Sebooming yang de buat lagu diss lalu tempel-tempel tong pu nama, de diss Jacson, diss Jacson Zeran, diss Toton Caribo dan lain-lain masuk barang itu. Sebooming itu atau tidak? Kalau tidak berarti kalian bisa menilai sendiri. Kalau tidak viewersnya tidak naik seperti itu, berarti kalian bisa menilai sendiri karena juri itu kalian. Kalau kalian apa, menunggu untuk Jacson balas atau Toton Caribo atau teman-teman lain yang diss itu balas, tidak akan pernah balas. Sedangkan yang lain kayak macam Bang Toton dorang, anak-anak lain, dong tidak kenal anak itu. Kalau sa memang kenal itu, adik-adik di Papua sana. Cuma tidak tahu kenapa sampai tidak bisa cari muka, cari nama kayak gitu to. Sampai banyak itu yang bilang anak itu tidak tau malu, tapi ya, sa tau mungkin de punya urat malu, tapi de tabrak. Yo. Hey. Numpang, numpang nama, numpang nama. Lagi-lagi, hey, dorang numpang nama. Oh shit. Oh shit, apa anda keturunan Hama? Sesendiri sah, sah, sah. Sesendiri sah, sah, sah. Sesendiri sah. Halo, apa kabar bocah-bocah yang terpengaruh? Bikin lirik itu tarik itu jitu. Lirik ulang itu itu. Orang-orang yang suka panjat tol dia, dorang itu memang paling masih liberal. Lagu tak ada spiritual. Ah, mending sana pergi meninggal. Eh, dapat freestyle langsung kau matikan kah? Macam ular kaki angka. Muka seng kantara, nama seng ada. Kakak tidak pernah mau respon orang-orang seperti begitu, orang-orang yang mau cari nama itu lewat kakak. Kakak tidak akan respon sama sekali. Dan kakak juga tidak udik diss track. Tidak udik. Kakak su lewati diss track-diss track itu, jadi ngapain harus buat, mending buat lagu yang memotivasi. Ya tidak apa-apa kalau dong mau diss juga itu, mumpung apa? Mumpung tempel-tempel seperti begitu supaya nama naik. Begitu. Covid juga bagi-bagi rezeki lah, dong. Bagi-bagi rezeki. Kalau dia tidak pernah dapat panggungan. Mungkin apa? Tidak ada panggungan.